Программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Дженыта талунся темаэз йылісь. Юраліссез и оліссез пыртісӧ оланӧ важынся мечта: Куваын осьтісӧ Строгановскӧй набережнӧй. Округись художниккез петкӧтісӧ ассиныс уджжез традиционнӧй выставка вылӧ. Лесотехническӧй техникумлӧн команда лоис лыйсьӧм сьӧрті вермисьӧн. Белоевскӧй сельскӧй поселеннёись инициативнӧй оліссез пыртісӧ оланӧ тӧдчана мог. Кува посадын оссис Строгановскӧй набережнӧй. Теперь мы всех приглашаем подняться на набережную. Важынся мечта пырис оланӧ. Кувинскӧй сельскӧй подразделеннёись населённӧй пункттэз участвуйтісӧ инициативнӧй бюджетированнёлӧн краевӧй программаын. Активнӧй кувинса гижисӧ проект и вермисӧ сійӧн крайын. Белоевскӧй сельскӧй поселеннёись историческӧй места благоустроитісӧ и осьтісӧ Строгановскӧй набережнӧй. Появилось новое место отдыха, и появилось место отдыха, которое было испокон веков в нашем селе, историческое место. Оно просто благоустроено, оно теперь приятно для посещения, очень эстетически приятно выглядит. Вклад — это не только мой, а вклад каждого жителя села, который поверил в этот проект, потому что очень огромную сумму пришлось собирать с жителей села. И вот как раз все, кто поверили в этот проект, все, кто доверились, можно сказать, моим идеям и идеям, которые мы сегодня в течение лета воплотили вот в эту замечательную Строгановскую набережную. Приятно, конечно. Ну и вот спасибо всем огромное жителям нашего села. 19-ӧт векӧ Куваын вӧлі осьтӧм чугуноплавильнӧй завод. Строгановскӧй завод пырис округлӧн историяӧ кыдз единственнӧй металлургическӧй завод. Ӧнӧдз сія эз ӧш. Заводскӧй конторалӧн зданнёын уджалӧ музей. А местнӧй достопримечательносттез коласын — эта прудыс. Сы гӧгӧрись вӧр шуисӧ Кувинскӧй Швейцарияӧн. В нашем селе произошли изменения в лучшую сторону. И я думаю и считаю, что это всё хорошо. Значит, вот начинание такое. У нас очень много, долго ничего не происходило. А сейчас и дороги, и тротуары, и вот эта набережная. Это очень хорошо. И надо беречь сейчас это, надо беречь, поддерживать. Да, и отдыхать, любоваться природой. Быдӧннысӧ, киннэз отсалісӧ пыртны мечта оланӧ, аттьӧалісӧ благодарственнӧй письмоэз и дзоридззезӧн, чествуйтісӧ инициативнӧй котыр. Быд олісь пуктіс вын сьӧрті пай, и нія ӧтлаын лӧсьӧтісӧ досуг чулӧтӧм понда бур места, бытшӧм шоччисянін и пешеходдэз понда безопаснӧй ветлӧтанін. У нас жители нашей территории Белоевского сельского поселения активизировались, и это очень нас радует, что мы теперь с народом идём всё-таки в одну ногу. На исполнение было потрачено на набережную 2 миллиона. Вся экономия, конечно, она у нас вернулась обратно на край. Но несмотря на это, мы получили очень хороший для нас благоустроенную набережную. Население мы получили 110 200 рублей и от предпринимателей 108 тысяч. Проект на сегодняшний день, он не завершён, так как сейчас мы здесь после 19 ноября, когда у нас откроются официально дороги, мы будем завозить торф, землю для того, чтобы в последующем озеленять набережную. Строгановскӧй набережнӧй гӧгӧр гуляйтісӧ барышняэз, гораліс музыка и кыліс челядёклӧн гажа шы. Кува посадісь оліссез радуйтчисӧ осьтӧмлӧ. Челядь вашӧтісӧ дузгыльтчӧм кымӧррез йӧктӧмӧн. Инициативнӧй бюджетированнёлӧн программа пырйӧт юраліссез и оліссез кужисӧ лӧсьӧтны посадын безопаснӧй среда да сохранитны чужанінлісь ыджыт историческӧй и культурнӧй наследие. Кувинскӧй пруд лоис эшӧ басӧкжык, а татісь оліссес гажажыкӧсь. Нылӧн вились чужис желаннё бурсьӧтны да керны ӧтамӧд понда, роднӧй пельӧсок понда. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести», Кудымкар. Майкор посадісь оліссез участвуйтӧны быдкодь социальнӧй вермасьӧммезын. Сідз, не ӧтік год сьӧрна ни нія лӧсьӧтӧны быдкодь проекттэз инициативнӧй бюджетированиелӧн программа сьӧрті. Посёлок Майкор тӧдса аслас историяӧн да басӧк гӧгӧрись вӧр-ваӧн. Майкорса быдкодя бурсьӧтӧны ассиныс гортнысӧ. Эта понда лӧсьӧтӧны проекттэз, кӧдна лоӧны конкурссэзын вермиссезӧн. Сідз, инициативнӧй программа сьӧрті вӧлі лӧсьӧтӧм Великӧй Отечественнӧй война коста кулӧм отир понда аллея памяти. За время своей работы я столкнулась с тем, что Майкорское сельское поселение, администрация Майкорского сельского поселения должна участвовать в проектах. Но это требование времени. Ну, естественно, мы себя заявили в нескольких проектах, что получилось очень хорошо и удачно, мы в них проучаствовали. Один из проектов, в котором мы участвовали, это проект инициативного бюджетирования. Мы участвовали в этом конкурсе два года. В первый год ничего у нас не получилось. Во второй год с тем же самым проектом, это аллея памяти героям Великой Отечественной войны, мы с ним участвовали второй год, подкорректировали всю документацию, подкорректировали сметы, подкорректировали те вложения, те процентные соотношения, которые мы должны собрать с жителей, и заявились с этим проектом снова. Идея лӧсьӧтны этӧ местасӧ аркмис ӧддьӧн важын ни, но сьӧм эз аддзиссьы. Сійӧн отир, кӧдна эз вермӧ кольны этӧ бокӧ, гижисӧ проект, кӧда и отсаліс пыртны юрын аркмӧм идеяӧс оланӧ. Сьӧм, кӧдӧ коліс ӧктыны посёлокись, ӧксис перыта, нельки унажык. Что представляла собой площадь возле памятника? Это было заросшее травой пространство, где собирались мы на 9 Мая. Сегодня это некий подиум, на который встаешь, и какая-то гордость, наверное, за наших дедов, за наших отцов, которые сражались в годы Великой Отечественной войны. Это дань памяти, это наш долг, чтобы вот этот памятник был приведен в порядок. Наши жители очень хорошо отозвались на этот проект, и нам удалось собрать ту необходимую сумму, которая нужна для реализации этого проекта. Наши предприниматели, они тоже в этом хорошо очень проучаствовали и, в общем-то, помогали нам и в денежном отношении, и просто своими транспортными единицами. Инициативнӧй группаӧ пырисӧ 15 морт, кӧдна уна кад да вын сетісӧ эта уджлӧ. Талуння лунӧ аллея памяти бура тыдалӧ быдсӧн посёлок пасьта. Татӧн керӧм паськыт площадка, кӧда вылын быдпырся ӧксьӧны нія, кин видзӧ юрын да сьӧлӧмын война вылын кулӧм отирӧс. Идея возникла давно, раньше, ну, лет 10 назад, наверное, когда вокруг памятника благоустроили территорию, благоустроили клумбы, а сама территория, где проходили митинги, была очень неблагоустроена. Поэтому предлагали в поселковом совете эту территорию облагородить, но средств не хватало. И вот когда появилось инициативное бюджетирование, эта идея у нас стала реализовываться. Инициативнӧй группалӧн председатель аттьӧалӧ быдӧннысӧ, кин сетіс проект зорӧтӧм понда сьӧм, кин пуктіс ассис вын да видзис кад. Быдӧннысӧ, кин эз кольччы бокын колана да тӧдчана мог судзӧтӧм коста. Очень хочется большое спасибо сказать нашему предпринимателю Иванову Дмитрию Александровичу. Он является председателем молодежного парламента в районе, и он предложил сам вот такие памятные сертификаты создать и почетную книгу. Сейчас почетная книга у нас на стадии заполнения. Мы сертификаты, приняли участие, у нас всего заполнено сертификатов 671, население 754 человека приняло участие. Эта югыт да гажа места абу ӧтка удж, кӧда керӧм талуння лунӧдз. Тӧдчана посёлок понда годӧ помасьӧ больницалӧн строитчӧм, одзлань мунӧ удж челядь понда площадка вылын, лӧсьӧтӧм ю дорын смотровӧй площадка. Удж Майкор зорӧтӧм понда нуӧтчӧ одзлань. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести», Кудымкар. Пармаись художниккез осьтісӧ традиционнӧй выставка. 16 художник мыччалӧны вӧр-ва, морттэзӧс и олан. Казялӧм кад, вӧр-валісь состояннё, гӧгӧрись бытшӧм торрез мыччалӧны Пармаись талантливӧй морттэз. Округись художниккез петкӧтісӧ арся выставка вылӧ медбытшӧм уджжез. Культурно-деловӧй центрлӧн выставочнӧй залын оссис «Художники Пармы» нима объединениелӧн быдгодся выставка. Мы очень рады открыть 23-й свой сезон. Это в преддверии нашего 25-летнего юбилея, к которому мы очень усиленно готовимся, потому что группа в динамике, группа рабочая, все выставляются, художники, весь костяк, он есть, он не растерялся. И это уже четверть века, и это дорогого стоит. Основная тема — пейзаж, где через определенные краски, через определенную полифонию цвета каждый художник говорит о своей любви к малой родине и пытается достичь гармонии между собственным эго и гармонией вот зрителя. Художниккез мыччалӧны виль картинаэз, торйӧтчӧны опытӧн и радуйтчӧны ӧтамӧдлӧн успеххезлӧ. Нія оз дугдӧ велӧтчыны, мастерство быдмӧ годісь год. Этаын эм ыджыт вын. Смотрела картины, и мне больше всего понравилась картина, где нарисована девочка с собакой. Потому что я люблю собак, и нарисовала художница Новикова. Кажется, то, что собака живая, и как будто бы она тянет лапу. Картинаэс таво быдкодьӧсь, эмӧсь портреттэз, уджжес авангарднӧй толкын и декоративнӧйӧсь. Гижӧмӧсь разнӧй техникаӧн, быдкодь материаллэзӧн: масляной краскаэз, гуашь, простӧй и цветнӧй карандашшезӧн керӧм уджжез. Сетӧны павкӧтчыны искусстволӧн пыдын вужжезӧдз. Юрын чужӧм образ пыдына старайтчис мыччавны и Артур Штейников. Картина «Обнажёнка» сія гижис сьӧлӧмсянь. Это искусство очень древнее. Еще первобытный человек изображал в мелкой пластике женские фигуры, плодородие. Эта работа у меня сподвигла вот именно показать красоту женского тела. Ну, она несколько полновата, но это свои прелести, в общем-то. Взят образ с головы этот. Чаще всего я работаю масляными красками. Это может быть на холсте, может быть на ДВП, может на картоне. Работаю, как появляется желание и время, вот так сказать. Но стараюсь работать. «Художники Пармы» нима объединеннёлӧн котырись кужись киа морттэз вились кужисӧ лӧсьӧтны успешнӧй выставка. Тӧдса земляккезлӧн уджжез лоасӧ сьӧлӧм сьӧрті быд возраста видзӧтісьлӧ. Мне очень нравятся такие выставки и такие мероприятия. Да, наверное, в нем много можно узнать и понять душу, и о чем думал, и, наверное, характер художника можно узнать по картине. Получила только положительные эмоции, была рада, что рисуют все природу, все рисуют природу Пермского края. Это, наверное, такая большая тема. Картинаэз пырйӧт казявны гӧгӧр оланісь бытшӧм, ассяма ладоррез вермасӧ быдӧнныс, кин тӧдсасяс Пармаись художниккезлӧн выставкакӧт. Кытшӧмкӧ кад сьӧрті итог нія быд год петкӧтӧны отир одзӧ. Судя по этим работам, я могу сказать одно, что художники Пармы обогащаются творчески, растут, растут. Я помню выставки, вот первые, которые, они были немножко послабее. А эти выставки стали, ну, во-первых, посильнее. Очень много представлено жанров, разнообразие материалов на выставке. Вот, поэтому, ну, видишь, что все художники почти, ну, свой почерк имеют, узнаваемы. Разнообразие и жанров, и по технике исполнения. Поэтому я думаю, что зрителю здесь есть что посмотреть. Будем расти, двигаться и радовать зрителя. Округлӧн художественнӧй олан зорамӧ динамикаӧн, кӧр художниккезлӧн чукӧрись медактивнӧй уджаліссез быдмӧны творчествоын. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Лыйсьӧмын вермӧны нельки нывкаэз. Лесотехническӧй техникумись велӧтчиссез лоисӧ краевӧй соревнованнёэзлӧн победителлезӧн. Перед вами пневматическое оружие ЧЗ-200, предназначенное для выполнения, значит, стрельбы, значит, выполнения низших разрядов с 3-го по 1-й. Выстрел производится нажатием на спусковой крючок. Оружие тӧдса, ась и привычнӧй, эна велӧтчиссес быдӧннысся буржыка тӧдӧны безопасность сьӧрті правилоэз. Нія занимайтчӧны спортлӧн непростӧй видӧн. Нылочкаэз и зонкаэз ӧтлаын преподавателькӧт ветлӧтӧны тирӧ лыйсьыны. У нас специализация идет военно-спортивная, то есть по военно-спортивной подготовке мы, наверное, лучшие вообще в крае, то есть сюда как и стрельба, и полиатлон. И вообще вот эта спортивная подготовка, она в будущем будет очень важна в жизни. Закаляет характер, здоровый образ жизни и все остальное. То есть, я считаю, это одна из главных, ну, пускай, приоритетных задач по подготовке и по воспитанию, вот как раз вот спортивная подготовка. Велӧтчанінлӧн спортивнӧй успеххез вылынӧсь, леснӧй техникум лыйсьӧм сьӧрті крайын медодзын. Краевӧй спартакиадалӧн рамкаэз пытшкын чулалӧм соревнованнёэз вылын лесотехническӧй техникумись команда лоис абсолютнӧй чемпионӧн. Упражнение было стойка, 10 метров, вот, пневматика, значит, 10 выстрелов зачетных, мишень номер 7. Вот, значит, у нас победительница Алена Гагарина, вот она 91 очко выбила, на одно очко отстала Ксюша Трошева, вот у нее 90 очков. И 85 у нас пятое место у Власовой Ольги. Девушки более дисциплинированы, более внимательны, они более качественно отрабатывают выстрел, они понимают, что для этого нужно сделать, как встать, более тонко управляют своим телом, поэтому и результат у них бывает немножко иногда выше, чем у парней. 18 команда коласын челядь лыйсисӧ пневматикаись медбура. Меткӧй стрелоккезӧс ныись быдтіс велӧтісь. Когда ты за команду, ты уже переживаешь не о том, как ты отстреляешься, а о том, лишь бы не подставить команду, чтобы команда победила. Просто задерживаем дыхание, стреляем, там никакие мысли не идут. Там сосредоточен чисто на выстрел. Ну, если у тебя есть какие-то мысли, ты уже 100% знаешь, что выстрел пойдет не так, как настроился. Вот это важно, главное, перед соревнованиями, перед самой стрельбой подготовить себя психологически, настроиться. Многие спортсмены выходят, у них руки аж вот так вот трясутся от волнения. Краевӧй вермасьӧммез вылын команда шедтіс 425 балл, мишеньӧ шедісӧ быдӧнныс. Но вообще нужно сделать три пробных и 10 зачетных. Максимальное количество очков можно набрать только тогда, если вот человек хорошо собран и винтовка так, ну, хорошо настроена, тогда ты действительно можешь выбить нужное количество очков. Удалось выбить 90 очков. Лыйсьӧмын правилоэс точнӧйӧсь, спортсменнэз шуӧны, что эм только лыйсись, оружие и мишень. Тӧдӧммез оз сетӧ сорасьны. Самое главное, перед началом соревнований пули низкого качества бывают, их надо проверять, потому что больше от пуль зависит. Там иногда бывает, что пули кривые попадаются, ну, плохого качества, и от них выстрел идет тоже криво. Все на тренировках отрабатывается, прицел, все подводится. И важно то, что на винтовке работает вся команда, а не один ты. И под себя не надо подстраивать прицел. Нужно учиться подстраивать под всю команду. Спортісь эта видыс сетчӧ не быдӧнныслӧ, эна кыкьямыс мортлӧн шогмис. Олег Белавин лыддьӧ, что не весь, оланын колӧ лоны вынаӧн быдӧсын. Сейчас, к сожалению, эта начальная военная подготовка из учебных заведений исчезла, ее нет. Есть только раздел военной подготовки в разделе ОБЖ. Спорт, он все равно нужен. Человек неизвестно в каких ситуациях будет находиться, и, возможно, когда-то спасет ему жизнь. Сідз кыдз пневматикаись лыйсьӧмлӧн первенство вылын лесотехническӧй техникум лоис вермисьӧн, команда участвуйтіс мелкашка сьӧрті соревнованнёэзын. Результаттэз лоасӧ тӧдса ась матын кадӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Эта вылын миян быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.